Махтау къагъыт бла саугъаланады хурметли Ёртенланы Азрет Али къарнашчыгъыбыз. Сыйлы Къуранны Аль-Фатиха сурасын азбар да айтып, магъанасын да кескин ангылатханынг ючюн «Иманлы болугъуз» деген эришиуде биринчи оруннга ие болгъанса, алгъышлайбыз. Аллах разы болсун сеннге. Мындан ары да иманны джолунда ашхы эришиулеге къошула, алчы орунлагъа ие болурса деп, биз сеннге бек ышанабыз, Азрет Али. Кюрешириксе да мындан ары да. Аллах разы болсун. Эр киши да окъумасын. Такбир! Аллаху акбар. Аллах саулукъ берсин, Азрет Али. Бу, джамагъат, белгили поэтибиз Семенланы Исмайылны барыгъыз да эшитмеген болмазсыз къарачай-малкъар миллетде. Аны туудугъуну туудугъундан туугъан болады да, иншаллах, айтса, аны юсюнден бир-эки сёзчюк айтыргъа излейме. Исмайылны назмуларын алып окъусагъыз, бир-бир назмуларында ол динни къаты къысхан сагъатларында, не тюрлю дин ауаз айтыргъа, динни юсюнден аят, хадис, бир зат сагъынылгъанын тутуп, джоюп баргъан сагъатда динни магъанасын назмулагъа буруп, аз да дин деп, адам динден алып айтады, Къуран аятды, хадисди деп айтмазча, муну нарт сёзлеча, назмулача халда миллетге джетдире тургъан, джазып тургъан аллай акъылман, терен закийлиги болгъан адамыбыз болгъандыкъдан, Аллаху Таала кеси насып этсин, а бу балачыкъгъа да мындан ары да, не тюрлю юзюгюне да ол ашхылыкъладан, аланы джолларындан юлюш алгъанлай барыргъа Аллах кеси насып этсин. Андан сора махтау